It's your wonderful day to celebrate life with a beautiful smile. Another year has gone by. The future looks bright. Keep all your worries aside. It's your day. I wanna sing joyful songs. Ako, sangka bata kang Bugo, kag kadya seafarer kag breadwinner. Salamat, Governor Dodod Cadiao, and happy birthday. In behalf of Anini Central School Community, gusto ko gid magpasalamat kay Governor Cadiao sa pagtugro kang amo dya nga gym, kun sa diin ang amon mga kabataan, indi run mauranan, indi run mainitan, kumparar kauna nga wara pa dya. Duro-duro nga salamat, Gov. Almost 11 years na ako rito. Tapos dati ang daan dito, kuwan siya, yung adobe. Pag nabasa o umulan, madulas yung daan. May time na naaksidente kami, natutumba. Duro gid nga salamat man, Gov, sa incentive nga imo nga gintugro kanamun nga mga child development workers nga dya bahul gid nga bulig kanamun. Kag happy birthday gid lang kana. Thank you gid. Halin sa BNS, BHW kang Barangay Mabuyong, duro-duro gid nga salamat, Governor Dodod Cadiao. Happy birthday and God bless. Halin sa BNS kag BHPO kang banwa kang Anini, happy birthday and God bless. Maduro-duro gid nga salamat, Gov Dodod Cadiao, and happy birthday. Duro-duro gid nga salamat, Governor Cadiao. Happy birthday and God bless. Happy birthday, Governor Cadiao. Greetings kanimo ka paagi sa amun nga barangay official. Kabay pa nga duro pa gid nga birthday ang mag-abot kanimo para duro pa gid ang mabuligan mo nga mga barangay nga atun gakinahanglan ka imo nga bulig. Napasalamatan ko gid si Gov Cadiao sa mga amo ra nga pribilehiyo nga gintugro na sa mga kabataan, di ba, nga bahul gid nga bulig sa mga ginikanan. Ikaw, matuod-tuod nga lider nga nagaserbisyo sa probinsya kang Antique. Halin sa Barangay Nutrition Scholar. Halin sa BHW kang Barangay Bunbunan. Happy birthday, Gov Dodod Cadiao. God bless! Happy birthday, Gov Dodod Cadiao. Mabuhay! Gov, salamat gid sa imong kapalaran, kag kabay nga taw-an kita gid ka lawas sa mga malawid nga mag-retire man kita. Gov, happy birthday. Biyag ka lawas, happy birthday! Gov, salamat sa karsada, happy birthday. Sang una, taga-didya pa kara ang lao, yawan pa kami kaguyod-guyod kang sarakyan paadto didto sa banwa. Nagapasalamat gid ako kay Gov. Happy, happy birthday and God bless. Bahul gid ang nabulig kang scholarship ni Gov Dodod. Makabulig sa atun paagi sa pinansyal kag pagsuporta sa atun pag-eskwela. Halin sa scholars kang Barangay Igcococ, Sibalom, Antique. Happy birthday and God bless! Halin sa scholar kang Barangay Panlagangan. Happy birthday, God bless! Iya nga gintugro kana nga Christmas bonus. Nakabulig ato siya nga ma-repair akon nga bintana nga ginguba ni Odette. Oh, yun, okay na. Hindi ko gid ra malipatan. Sa Barangay Igcococ, Sibalom, Antique. Happy birthday, Gov. Happy birthday and God bless you. Halin sa Barangay Mabini, Sibalom, Antique. 224 kami, Gov, ka mga senior citizen. In behalf kang amun nga Bugo Association Senior Citizen nga pasalamat gid kami, duro-duro gid nga salamat sa imo nga bulig. May you have more birthdays to come. Ang ginbayad ko, ma'am, sa lungon ka bata pagpatay na. Amo ra nga nagpasalamat gid ako nga ikaw gid nga amon darangpan, wara ko ti iba nga darangpan, ikaw gid lang, Gov, nga amo ra. Salamat gid, Gov. Gov, happy birthday, Gov. Gov, happy, happy birthday. Ang imo nga nanay, diri sa Sinugdolan. Kag salamat, salamat, Gov, sa tugro mo kanakun sa kabalaka. Happy birthday. I love you forever. Happy birthday, Gov. God bless. Happy birthday. God bless. Happy birthday. Happy birthday and God bless. Kailangan safe kita sa atun nga panahon kadya, no? Kay happy, happy birthday, Gov. Salamat gid. So, Gov, kabay pa nga tugruan ikaw ka mayad nga lawas, padayon ikaw magserbisyo sa atun mga pumuluyo. Salamat sa ana nga mga benepisyo nga gintugro man kanamun didya sa Barangay Tigmamale, sa mga estudyante nga ginbuligan na paagi sa ana nga scholar. In behalf kang amun nga punong barangay kag barangay officials, happy birthday. Lain gid, number one, nakita ko dya sa atun nga provincial park. Nagpirmi ako dya nga, ano, nagapahuway-huway. Pero pagbuko ni Gov, ang nami run. Kag duro run ang mga sa iba lugar nga appreciate nga nami run atun nga provincial park. So, pagbuko ni Gov, iba dya man akun nanay ka probinsya ang magpalangga, iba gid ang nanay. Happy, happy birthday. Gov, kami mag-isda kang Barangay Dalipe. Happy birthday! Sa amun pamilya ko, Gov. Salamat ni nga ginbulig mo sa amun. Kag wara man kami mabudlayan sa pagpangabuhi, kabay, imo buligan kami. Amo akun asawa, apo. Gov, happy birthday. Thank you, Governor Dodod. Happy birthday, Dodod. To you, my love. Happy birthday, darling. You're my God's precious blessing. I promise you to be with you for the rest of my life. I wish for you. Ang pag-uban padayunon sa 2022 kay Governor Dodod Cadiao. Happy birthday! We love you, Gov, from PTO family. Happy birthday! We love you, Gov, from PTO family. Happy birthday! Sa amun pinalangga kag mataas nga gobernadora, Barangay Kaunawan, happy birthday! Happy birthday! I wanna wish you happy birthday.